Dificilmenti o voi dal dut a braç cuant che o scrîf alc. Al è pui lavôr cuant che o scrîf teatri, sì, ma ancje dopo, par imparâlu a memorie, soredut se al è cualchi monologo impegnatîf e lunc, dato che ormai il cjâf al è chel che al è. Ma ancje scrivi tescj par fâ videos al è un casin. Ancje parcè che al cambie dut. Chi ai di sedi svelt, cence timps muarts, che la atenzion da la int e je curte. Boh, cussì a disin. Ma jo ai fiducie che se un al à chê di scoltâti, a ti scolte istès. E come che si viôt, no ai propit il dono della sintesi. Ai tacât disint che no voi a braç cuasi mai. Beh, chel chi al è chel cuasi. Ai cjapât juste doi apunts par no pierdi pe strade ce che o ai tal cjâf. Robis che mi son vignudis chei dîs achì. Mi son rivadis intor, par câs, dutis robis che a riguardin il Friûl. Chês dôs robis chi, in particolâr, a je une un libri su le storie di San Marc, cemût che al è rivât ta nestre tradizion. E chê atre e je le cuestion che o ai let sui gjornâi dai cartei gjavâts da stazion di Cividât, i cartei in lenghe, le nestre lenghe. In realtât un fîl fra lis dôs robis al sarès, ma chi a vignarès verementri lungje contâle. Chel che o voi di dîsi a je une amare constatazion che ormai il furlan al ven praticamenti butât intal ledan, come se al fos alc di vergognâsi o di platâ, cuant che dal vêr al sarès di jessi di plui un motîf in pui pe educazion dai nestris fruts, dai nestris fîs, e le nestre stesse educazion. Une maniere come une atre par difindi il nestri jessi. Isal pui figo se tu, talian, inglês, merican, ce âtu voie di sedi? Âtu voie di dismenteâ verementri le tradizions dai nestris nonos, dai nestris avos, in favôr di popui che magari ti imponin le lôr culture, scliçant la tô? Ai timps Vignesie, intindude come Serenissime Republiche, e à fat di ogni par vê le esclusive sul San Marc, rivant ancje a imbroiâ, disìn, su le spoglie, cjolint le pagjinis dal Vangeli, che a jerin ad Aquilee, dal patriarcjât di Aquilee, e stes patriarcjât che al barufave cun chel di Grau par vê le esclusive ancje lôr su le gjestion dal sant. Le stoi contant mâl di corse, siguramentri, e forsit i dedicarai un video un pôc miôr. Sigûr, il contest al è un atri. Il pont al è un atri. Il Friûl al è simpri stât, par fuarce scugne, un teren tal mieç di concuistis e ancje di miscliçaments, tantis voltis ancje ta culture, forsit ancje te lenghis, ma al à simpri vût une vere e proprie identitât fuarte, merite dome rispiet. No si po butâ dut intun cjalderon cun sù une scrite, anzit un acronimo dal cazzo come FVG, indulà che le F e je simpri plui piçule in favôr di un V. Ce isal? San Marc nol baste plui? Puartìnsi vie ancje i cartei? Chei da stazion. Anzit no, fasìn miôr, cjolìn ancje une flex, taìn tal mieç, no? Parcè che Cividât, e taìn vie dal Friûl. Tant ce nus freie, no? Tant dulà vâtu cun il furlan, dulà vâtu? Sì, sì, dismenteìn dut, dismenteìn di li che tu rivis. Cussì no tu sâs cui che tu sês. Dismenteìn ogni dì un tocut di pui. Gjavìn ogni dì un tocut di pui. Fin a deventâ un numar. Fin a deventâ une statistiche. Tant ce nus cambie, no? Ma forsit chê statistiche li, chel numar li, a lu sin za. Un mandi un pôc amâr dai TNF.